Lèson an kréyòl. Kouté Létènèl ka palé, kouté vwa a li ka di. On lèson an kréyòl. Konprann lavi-la jan i yé, é sa kè Bondyé ka mandé. Kouté on lèson an kréyòl. Tout moun, byen bonjou. An jòdi mèkrédi 21 jwen 2023. Nou toujou adan lèson-la, ti kozé-la. Ta simenn 13 la, ta dènyé lèson a trimès-la, liminé pa glwa a Bondyé. Apré, préparé'w pou kriz-la final la. Konnèt vérité-la. Réfòm-la ka kontinyé kè nou vwè yè, ében, jòdi-la nou kay vwè glwa a Bondyé ka plen latè-la, wi, glwa a Bondyé ka plen latè-la. É nou toujou ka ègzèsé lèspri an nou a woutyenn sa kè Bib-la ka di. É pasaj-la pou tout simenn-la é pou tout lavi an nou osi, i ka twouvé adan Apokalips 18 vèsé 1 ki ka di : Apré sa, mwen vwè désann dè syèl-la on dòt zanj ki té tini on gran lotorité, é latè-la twouvé liminé pa glwa a'y. É pou nou vwè ola nou yé é pou nou konprann myé, fò nou priyé Papa Bondyé. Papa, asi latè-lasa, nou ka vwè yenki tristès, malè, on pakèt biten ki ka fèt. Sé vré, tin bon biten ki ka fèt, mé sé byen plis, mé byen plis mové biten kè nou ka vwè. É ou ka di nou kè glwa a Bondyé ka plen latè-la. Mé ka ou vé di pa la? Ki sans a pawòl a'w lasa? Sé asiréman pétèt lidé-lasa ki ka vin an lèspri a dé ou twa moun lè yo ka li tit-lasa, é lè yo ka konstaté ka ki ka fèt si latè-la. Nou pé konprann kè nou ka pozé nou kèsyon-lasa, mé ou tini répons pou nou. Kléré nou adan sa kè nou kay vwè la, mwen priyé o non a Gason a'w, sé sa menm. É on fwa on fwa nou kay plonjé adan pawòl-la, nou kay li Apokalips 4 vèsé 11, Apokalips 5 vèsé 12, 19 vèsé 1 é Apokalips 21 vèsé 26. É sa, sé pou vwè ki èksprésyon yo ka itilizé pou glwa a Bondyé ki ka plen latè-la, épi sa kè yo ka fè nou konprann adan Apokalips 18 vèsé 1 la, sé vèsé-la pou nou gadé an lèspri la. Alòs, Apokalips 4 vèsé 11 ka di nou : Ou mérité'y, Sényè an nou é Bondyé an nou, dè risivwè glwa-la é lonè-la é pwisans-la. Paskè sé vou ki kréyé tout biten, é sé pa volonté a'w kè yo ka ègzisté, é kè yo twouvé yo kréyé. Apokalips 5 vèsé 12 ka di nou : I té ka rélé épi on lavwa ki fò, mouton-la ki twouvé'y sakrifyé la, i mérité di risivwè pwisans-la, richès-la, sajès-la, fòs-la, lonè-la, glwa-la é lwanj-la. Apré sa, mwen tann adan syèl-la kon lavwa fò dè on lafoul pou tann é konprann ki té ka di : Alélouya! Sali-la, glwa-la é pwisans-la, sé pou Bondyé an nou. Apokalips 21 vèsé 26 ka di nou, adan lavil-lasa, Nouvo Jérizalèm-la, glwa é onè a sé nasyon-la, sé sa kè yo ké menné. É wi, monchè, gran chiraj-la antrè byen-la é mal-la adan linivè-la, sé osi si lonè é larinonmé a Bondyé. Satan, on zanj rèbèl, i déklaré kè Bondyé i pa jis, kè i ka bay lòd dè adoré'y. Mé pou sa ki dè bay, men a'y on ti jan fèmé, wè, pa tini gran zafè kè i ka bay menm. Lènmi-la i déklaré kè épi lwa a Bondyé, sé on libèté ki kout, é osi sé on lajwa ki kout osi. É wi, libèté a'w pa total é lajwa a'w pa total èvè Bondyé, sé sa kè lènmi-la di. Ou ka twouvé'w kon bèf, si nou pé di sa, ki maré épi kòd kout. Alòskè i ka fè'w konprann kè i ba'w gran kòd, kòd long. Sé sa lènmi-la ka di. Lavi-la, lanmò-la é rézirèksyon a Jézi, ében, i fè volé kont-lasa an mil mòso. É kijan i fè sa, mézanmi, kijan i fè sa? Ében, sila ki kréyé nou la, mi sa i fè. I pa fè ni yonn ni dé, i plonjé dirèk adan twou a rat la, sa kè yo ka kriyé latè, pou rachté nou. É wi, sé sa i fè. Si kwa-la, i réponn a tou sa kè Satan té ka akizé'y dè fè. É i démontré kè Bondyé sé on Bondyé ki tini afèksyon, i dous é i jis. Pou sé tan a lafen la, pèp a'y ki kontan menm dè lanmou a'y lasa, é ki ka sonjé a lonè a'y, ében, i ké révélé latè-lasa ki ka gadé anki lonbrik a'y, é ki pa ka kwè an Bondyé, ében, pèp-lasa ké montré'y ka ki glwa a li, glwa a Bondyé. Ki vé di karaktè lanmou a'y é sakrifis a'y, é latè-la ké twouvé liminé dè karaktè a Bondyé. É lè nou ka li Ègzòd 33, vèsé 18 é 19, ki mannyè kè Bondyé ka révélé Moyiz glwa a'y? Mé ka ki glwa a Bondyé? Ègzòd 33, vèsé 18 a 19 ka di nou : Moyiz di, fè mwen vwè glwa a'w. Létènèl réponn li: Douvan a'w, an ké fè pasé tout bonkyè an mwen, é douvan a'w, an ké bay lavwa pou non a Létènèl. Mwen ka padonné sila ki ka padonné la, é bonkyè pou sila ki tini bonkyè. Alò sa pou nou konprann kè glwa a Bondyé sé karaktè a'y. Latè-la ké plen dè glwa a Bondyé lè ou vwè kè nou, nou ké plen dè lanmou a Bondyé, é kè lanmou a Rédanmtè-la ké chanjé nou. Révélé lanmou a'y adan sé lavi a nou chak ké révélé glwa a'y, karaktè a'y pou latè-la. Dènyé mésaj-la ki ké bay lavwa pou on latè ki plonjé adan sé nwasè èspirityèl la, é kè sé twa zanj la ki an mitan a syèl-la ké pòté, ében, sé kè zòt tini lakrentitid pou Bondyé é kè zòt voyé glwa monté pou li. Apokalips 14, vèsé 7. Adan Témwanyaj pou Légliz-la, volim 6, paj 19, Ellen White ka ékri sa: Pa tini pon glwa andidan an nou menm, adan sé bon aksyon an nou la, adan jistis an nou, ouben adan dispozisyon moral an nou. Mésaj a jistis-la pa Kris, ében, fo i rézoné dè on bout a lòt bout a latè-la. Mi sé sa ki glwa a Bondyé. É travay-la kè twazyèm zanj la ka fè, sé sa kè i ka menné èvè'y. É Ellen White ka di on dòt biten osi, adan Témwanyaj pou sé pastè-la é sé évanjélis-la, paj 456: Mé ka sa yé ki sa, jistifikasyon pa fwa la? Ében, sé travay-la kè Bondyé-la ka fè, ki sé dè dépozé glwa a nonm-la adan pousyè-la, é ki ka fè pou nonm-la sa kè i pa an mizi dè fè pou li menm. É wi, monchè, pa tini pon glwa pou nou menm. Non, non, non. Mé glwa-la sé pou Bondyé, é nou ka di wi, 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 é nou ka di sé sa menm. Nou ka bout konsa pou lèson-lasa, é nou ka priyé Papa. Papa, apré sa kè mwen li la, apré sa kè mwen konprann la, ka an pé di? Onè, lwanj, glwa é pwisans pou vou. Mèsi pou pawòl a'w. Kè nou vidé nou é kè nou plen nou dè vou, dè vou tousèl. Wi, Rédanmtè, chanjé nou. Kè nou tini lakrentitid pou vou é kè nou voyé glwa monté pou vou. É a pa jis an bouch. Kè nou chwazi byen ki moun ki pou fè nou bouch a bouch la. Paskè tini onlo ka di: Wè, an ké fè'w pran sans a lavi, prèskè konsi an ké fè'w wouvin a lavi. Mé ola sa? On sèl bouch a bouch pé fè nou wouvin, sé bouch a bouch a Bondyé. É nou ka palé pa Lèspri, konprann sa byen, on réanimasyon èspirityèl. Mé sa pé alé jiska on nésésité dè on défibrilasyon èspirityèl. Mé fò nou pran gad a éséyé pa tonbé ni adan yonn ni adan lòt. Mé lè nou ka gadé alantou an nou, pi gran maladi a latè-la, sé dè pa kwè an Bondyé, mé dè kwè an Satan. Tousa tan kè Satan ka manti ban nou, sa tan ta kilè, i ja tan kè nou sòti anba grif a'y. Pa ba'y tan fin fè tatouaj-la, sòti adan kabiné a'y, paskè sé adan kabiné a lanmò kè i ka menné tout moun. Sé on èspésyalis a lanmò, ka fè'w konprann kè i sé on èspésyalis a libèté, é kè nou pé viv kon nou vé. Ou pé ké mò, a pa sa kè i di yo adan jaden-la? Zòt ké kon Bondyé, a pa sa kè i di adan jaden-la? É pou tonbé, i tonbé adan jaden a onlo moun, é yo pran'y, yo planté'y, é yo planté yo, paskè Satan li menm planté yo. Papa, mèsi, ou sé sala ki kapab raché tout biten, tout mové plan, tout mové zèb, é détaché tout mak. Ou sé sèl MacGyver-la ki tini solisyon a tout pwoblèm. Sé on ti jédmo an ka fè, menm si an sé siny a Jémo, pa pran'y adan mo-la, pran'y adan sans a'y. Pa alé a kontrèsans, ki ou ka rété ouben ki ou pa rété a Rivyè Sans, plonjé adan lanmè lanmou a Bondyé, ki san danjé. Pa monté adan avyon danjé a Satan, mé vwayajé pa Lèspri-la adan tout pawòl-la, paskè pawòl-lasa sé'y ki lavi. Mèsi anpil, Papa, mwen priyé o non a Gason a'w, sé sa menm. On lèson an kréyòl. Kouté Létènèl ka palé, kouté vwa a li kay ka di. On lèson an kréyòl. Konprann lavi-la jan i yé, é sa kè Bondyé ka mandé. Kouté on lèson an kréyòl.